Kota Daeng, inilah 105,9 FM, Gamasi, Gaya Makassar, ada di sini. Acara Baruga Sipakainga' iami antu bincang-bincang berkaitan masalah agama, fikih, masalah ibadah. Sinampe dipersilahkan sambaluka kiring pakkuta'nang atau tanggapan melalui SMS ri 0811 411059. Kulle tongki sinampe kusungkeang talipong punna bage rua monne acaraya, ri 873644. 873644. Punna hempong kipake, yareka pantarang Mangkasarakki, pantarang Goa, pantarang Marusu, nisarei 0411. Tentu battu ri studioa sambil nitayang-tayang inne enjinne, saya, alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kukana barang mae. Barang mae jakkala juku anne lasso. Ka anne got kanne ri kanalka ri dallekanna Gamasi. Iya. Nabiring rassi. Labiring millumpa. Labiring millumpa, berarti rassimi. Iya. Jadi nakke lappatara anu jala. Nasaba tanya juku. Supaya kan tonto ga sulu kukana barang ipatara minne joreng anne nenjinne ne nganu tanna lanra. Ri bokoang, Ustaz, ingkana. Iya. Alle je'ne anua jari. Nakana Ibu Ida, "Weh, singelki?" Kukana, "Tunggu. Sebentar, double." Nampa kuputarrang inne kelonga, rimbu angngerang bose tu, bore singerang. Bore singerang rimbu, Ustaz. Nakana, "Sincosiki pe laguna siagang kondisia." Kata poren gitu kan. Inai wisuda ri Claro? Ade Uja. Oh, alhamdulillah. Jadi untuk Ade Uja, selamat atas wisudanya. Dari Denjin Nene battui wisuda. Mudah-mudahan ilmu yang diperoleh berguna. Amin, untuk amin. Bangsa, agama, pokoknya nipa'matu-matu injo. Alhamdulillah, Ustaz. Iya. Ta'lappasaki seng. Iya. Se're. Tapi nakana, "Jangan putus doanya." Kubilang, "Oh, doa tidak akan pernah putus." Iya, yang biasa itu putus layang-layang. Iya. Punna doa, Punna doa, tanpa diminta. Saya batin nakana, "Mohon doata," kukana, "Insya Allah." Jadi, ka kisinggung injo doa, iya. Iya. Orang tua itu memang tidak boleh putus mendoakan anaknya dalam kondisi apapun. Iya. Karena tena sikali intu pappala' doanganna tau toaya, la tena nanibalasaki. Pasti nibalasaki. Iya. Paling tidak punna tena nasangkamma injo napalaka, nisambei siagang terhindar dari musibah. Iya. Jari katte injo lapung tau toa, sitinajaki anjo pappala' doangangi ana' jari tautta, terutama ri tungga-tunggala le'batta sambayang. Iya. Tapi teaki kamma injo, Ustaz, punna misalna, iya, tena na tena nasicoco' anjo apa nikaerokia siagang pattujunna anaka? Kan nia' kamma-kamma anne nikana demokrasi. Iya. Jari termasuk anjo orang tua yang bijak tentu naciniki tongi selerana ana'-anaka. Karena ia lanjalani. Iya. Tetapi ana'-ana' juga tena tonna kulle egois, nasaba' anjo tau toaya nia' se're naballaki nikana pengalaman. Iya. Kemudian prediksi masa depan orang tua tentu lebih matangi dibanding ana'-anaka. Iya. Karena banyak berjalan, banyak dilihat, lama hidup, banyak dirasakan. Jari tantangan ke depan begini-begini, nah, orang tua mengarahkan. Tentu naciniki tongi minatnya anaknya. Iya. Punna anatta tena nangai ta'muria, jangki paksai untuk mendaftar sebagai pegawai bank. Ya, lari ngaseng itu nasabana banga. Sampang tamana, "Mauka buka rekening?" "Buka maki." "Berapa?" "Terserah kita, semakin banyak semakin bagus." Allessingi mae ri pammarenganga. Jadi dilihat kondisinya. Ana'-anaka. Punna wattunna ca'di-ca'di nangai ngambi-ambi' ka poko'-poko' taipa apa, berarti pantamai jurusan penerbangan. Iya. Karena punna tena naki pantamai ri penerbangan, gappa balla'na tau nambi', jurusan perampokan sedeng. Iya. Jari mulai niciniki injo potensinya anaka. Nasaba' rua tallu tongi dinjine kamma-kammanne. Iya. Assikola injo anaka ri se're jurusan teai karena minatna, tapi karena terpaksa. Iya. Terpaksa, iya, mengikuti kemauan, iya, orang tua. Mengikuti atau kacini-ciniki. Iya, keadaan. Iya. Andaptarki ri perguruan tinggi negeri pilihan satu, pilihan dua. Iya. Tena nia' lulusu. Terpaksa antamaki ri, bayangkan punna pemain gitar misalnya, nangai kelong-kelong, nampa mae ri jurusan agama. Jadi battu manjoreng, ya, nakana battua salah jurusangi karena teai minatnya. Iya. Hanya ngapa nantama ri, daripada tena kuliah. Iya. Nah, jadi perlu injo orientasi. Karena kereanga sa' cocok siagang minatka. Iya. Kadeka nakana mentong, nakana, "Kita tahu ji passionku toh." Ya. Jadi, saya cocoknya di sini. Cocoknya di sini. Jadi saya tidak boleh ke sana. Iya. Tapi biasa tuh nakana tuh, "Jalani mi dulu, nah." Iya. Ya, katena tuh untu' nakkulle nisanda lantanna. Iya, punna tena na nisodri. Iya. Jadi, jalani mi dulu, Ade Uja. Nah, attara ma di situ, karena kesempatan itu tidak datang tiga kali. Tidak datang ibarat dua kali. Iya, Pak Jimmy Sambalu, alhamdulillah, nelloa sigappaki seng motere ri acarata Baruga Sipakainga'. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nakana nia' pakkutanangku. Iya, iya. Ri katte. Seke-seke tau pakkutananna. Nakana pertama, iya, kata orang, kalau tidak selesaiki salat subuh, iya, tidak bisaki bede salat duhur, asar, maghrib, isya. Iya. Kedua, apa itu niatnya, Ustaz, kalau salat tarwihki? Ketiga, ada orang yang pernah kudengar, Ustaz, kalau wanitaki bede, tidak bisaki salat duhur dan asar ke masjid kecuali maghrib, isya, dan subuh. Iya. Benarkah itu, Ustaz? Dari Arni di Tompo Bulu, Maros. Iya. Wassalam. Iya, alhamdulillah, Arni di Tompo Bulu. Ini masalahnya kasanging kata orang nadengar. Iya. Jadi, jangan dengar kata orang, tapi dengar kata ustaz. Kata ustaz atau kata Quran, iya, kata hadis. Mole-mole tommi nipakasingara' irate mae ri barugaia, iya, angkana punna tenaki' ka'do bari'basa', tettereki' akka'do tangngallo, baji'-bajiki kanre tangngallota supaya menutupi injo kekurangan asupan gizi di wattu pagi. Inai mpauangki angkana punna tena tau nangnganre ri bangngi, ri bari'basaka tenaki nganre sanggenna karueng. Justru sebaliknya, jari lima wattu sambayang anne memang keterkaitan antara waktu, tetapi tena angkana punna tena tau nassambayang subuh, tena nakkulle sambayang lohoro. Iya. Nateai subua pakkaramulanna sambayang. Iya. Jari tena tu niassengi anne limaya wattu kereanga pakkaramula. Subuh nomoro se're, lohoro nomoro rua. Iya. Tena. Nia' tong kana isa nomoro se're, subuh nomoro rua, atau mangngaribi nomoro se're, karena pakkaramulai tawwa bangngi narekeng. Iya. Jadi tidak ada ketentuan kereanga nomoro se're njo sambayanga. Iya. Kemudian berdiri sendiri. Subuh maraeng tong hukkunna, iya, lohoro, maraeng tong, begitu seterusnya. Jari punna tenaki sambayang subuh, dosaki di subua. Iya. Punna sambayang lohoroki, anggappaki pahala ri lohoroka. Tapi punna tena tompongki sambayang lohoro, katambangi dosata. Asara, katambammi seng. Akhirna justru menumpuk dosa. Hanya karena kata orang. Kata orang. Ya, jadi jangki kata orang, ya. Jadi, bedeng-bedeng. Tidak boleh, harus ada dasarnya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, apa niatnya punna sambayang tarawih taua? Ya, untuk niat pertama anjo niakka ilalang ati. Jari tena nabesoi lila. Punna nabesoa lila nikana penegasan niat. Misalna lattarawaki nampa nabaca lilaya, "Usolli sunnatat tarawihi raka'ataini lillahi ta'ala." Itu namanya penegasan niat. Kemudian dibaca dalam hati minawang tommi. Sengaja saya sholat taraweh 2 rakaat karena Allah. Iaminjo nibaca lalang ati, "Kukunjungi gaukanga sambayang taraweh ruang rakang nalanri Allata'ala." Ya, bahasa Indonesia boleh, kemudian bahasa Arab boleh, bahasa Makassar boleh. Ah, tena tong nakkulle, tena tong nannaba, ka sa'ing kata orang ada pernah kidengar, sambayanna bai'-bainea akkullei lima wattu ri masigika, akkulle tongi lima wattu ri balla'. Kana-kana Na'bita, sibaji'-baji'na sambayanna bai'-bainea, iami antu ri balla'na punna kulle lalang ri kamara'na. Na ia sani, punna eroki mae ri masika, teako pisangkai. Berarti kalau ada perempuan mau lima waktu di masjid, boleh, karena kata Nabi, "Jangan dilarang." Pertanyaanna, bai'-baine kereanga akkulle bahkan nianjurkangi sambayang ri masigika? Nomoro se're, bai'-baine tenayamo sampanna. Tenayamo salibanrana, tenamo ana'-ana' ca'di naparutusu', tena tommo bura'nenna, angngalle umuru'mi, ya kira-kira 60-mi, 70-mi, daripada mantangki ri balla' uttaranji ri janjang, sinettoronna Jica' Natapasya atau Ikatan Cinta. Bajikangang maeki ri masigi, ka injo ke sikki-sikki ri apa, karena tenaja ana'-ana'mo laniurusu' kalompo ngasengi, le'ba' ngasemmi bunting, bura'nenta tena tommo, atau niakji bura'nenta tapi saing karompi na motere' kanjama ri kantoro'na, lebih bagus ke masjid. Nah, punna ana' dara, ya, ana' tulolo, tea' maki' rommangai lohoro' asara' punna jai tau, na khawatirki' kira-kira nia' ampasiko'bikangki' ri aganga. Tapi punna siaganki' tanteta, nampa anjo tanteta guru-guruang sannaji, nikamallakkangi ri taua, tea' maki' mallakki. Punna ana' muda sitanga jana nacini' tanteta lari, miamaki' ri tanteta mae sambayang, karena anjo tanteta tena tonna mili mere'. Atau teaki mae ri masigika menghindari jama-jama. Ya, iya tonga injo. Rajena mae sambayang punna pareki cendolo' amma'na atau jai sitirikang. Mae ngaseng itu ri masigi. Jai pappatasang ri balla'. Assalamualaikum, Ustaz Tenjinne, rokakutanang. Orang tak dapat berpuasa dan tak dapat membayar pula karena sakit bertahun-tahun. Sudah jatuh, apa bisa dilakukan? Jalaluddin dia. Jadi satu salah-salah Jalaluddin. Itu kamu coba tidak kan Jalaluddin. kan jadi tanda tanya, nah, Ustaz. Ah, apa kau mau bicara? Nah, karena tidak bisa kita orang puasa dan tidak bisa dibayar karena sakit bertahun-tahun habis jatuh. Le'baki tu'guru' tena nakulle bangung anne. Puasana. Anjo. Apa kulle nagaukang? Iya. Pertanyaan pertama, tena nakkulle bangung, apakah terganggui puasanya? Anunna? Ya, kekuatan fisiknya yang lain. Ka punna bangkenga aja tena kulle gio' nakitahan ja puasa, puasa maki. Iya. Kecuali punna garrinna memang tidak bisa puasa berkaitan dengan penyakit dalam. Ya, punna puasai, tapi punna tepo' bangkenga, kulleji katte puasa. Iya. Karena malah istirahatki. Ya, tenamo nasambarang ronni mangei nijappai. Jari, silahkan kita lihat dulu dirita, apakah gassing jaki appuasa atau tena. Punna le'baki tu'guru', tu'gurutta penyakit fisik inne, bokkaki kulantuka. Nama tena kupuasa, nakana bokkaki kulantukku. Padahal tenaja nangapa-apa bokka kulantuka napuasa taua. Tapi memang punna secara nyata garrinna tidak memungkinkan puasa, maka pertama dia ganti puasanya di hari yang lain. Ya, jadi punna min ayyamin ukhar, dia bayar puasa di hari-hari sesudah Ramadan. Tetapi punna menurut medis, tena nakkulle bayar puasa, manna pole lappasa' rumallanga, maka dia menggantinya dengan pidyah. Ya, misalnya tau toa pikunmo. Punna bari'basa' nakana puasa, le'basa' nginung teh nampa nakana puasa anne. Nah, itu yang begitu, jammaki kalarroi. Jammaki kana paracuma jaki, bayarammi pidyana karena tu lua-lua. Atau tau garring yang menurut akal, tenamo nakkulle niharap, apa njo, kagassinganna. Secara akal susah sembuh. Dia cukup bayar mahar, bayar pidyah. Jadi dia bayar pidyah, kira-kira punna nirekeng berasaki ya, 3/4 liter siallo. Atau pakkalepui siliter, memberi makan kepada orang miskin. Iya, begitu. Ustaz, kalau punna misalna tena nanabayaraki inrang kallana anne taunga, terus akkalle poeng anne labattua, katambangi inranna, kullei nabayara sekaligus punna lappasa' manjo, Ustaz? Iya. Jari, ri sining apa nabayaraki? Tenapa nabayaraki. Jatuh tempo inne, katambangi, katambangi inranna. Tetap dia hitung sesuai jumlah. Na tenaja na bunga. Iya. Karena tallu kallaku ri sitaung anne, tallu berarti enam. Yang tallua ri sitaung lappi' ruai, menjadi sembilan, jadi tidak ji. Tetap kita bayar sesuai dengan jumlah kalla, dan jangan terulang. Iya. Karena ri sitaung doboloki nampa bayar, tampole na dobolopi isse. Teaki, secepat-cepatnya ri le'batta lappasa', bayar segera kalla. Jari, misalnya anne pallappassanga kan punna tena saba', allo Kammisi' na lappasa' taua, Jumat, Sabtu, kalau masih sibuk ziarah, allonna sannenga kulle maki' appuasa Syawal annang allo. Lappasaki puasa Syawalta, bayar maki' kalla. Apaka bayara' kallata eroki kipasilatu-latu atau Senin Kamis nakibayara' kallata, itu boleh. Iya. Ustaz, misalnya niat puasa Syawal enam kali. Iya, enam hari. Enam hari. Dengan waktu yang tidak berurutan. Berurutan. Terus nia' angkana, "Ih, nibayaraki antu rong inranga, nampa puasa Syawal lagi taua." Jari sikali nakana, "Iko pabayarami paeng anjo inrang anne le'baka." Iya, malaeka' mamo ngatur. Nakana malaeka', "Inrannu nampa nakke lanasuro ngaturang." Tau lanirappasa' kale, kale nakke. Emosi ka baji' anjo malaeka' ka tena mange nafsu. Kira-kira najanjang-janjang tongi anjo malaeka' nakana, "Ih, tangnga." Inranna napasirongke-rongke, apa ka tena suro ngaturang. Nasuro pagabungang. Jari, punna kiciniki toi kemampuang ada jinne. Punna kulleki angkana bayaraki rong kalla, nampaki pakkalepi tong puasa Syawalta annang allo, tentu lebi sannaki baji'na. Tapi kaya'na battalaki, Ustaz, karena annang kallaku, annang puasa Syawal berarti sampulo anrua. Punna ri rumallanga puasa taua sibulang, lomo-lomoi nasaba' sanging tu puasa. Mingka punna tea rumallang, battalaki puasaya, nampa anjo ri ampi' ballaka, rata-rata punna bari'basa' sanging tunu juku' kalotoroka. Nampa tunu juku' kalotoroka sipakangi niara' nene' kokkoka. Jari nakana anjo nenekku, nakana, "Nakke mo juku' kalotoro kuara'mi." Kukana, "Nangapa?" Nakana, "Takkulleai kukokko." Jari appamattiki loro. Battalaki antu puasaya punna teaimo bulang rumallang. Jari punna kisanda-sandaki kalenta, kusawalaki anne kapang punna 12 allonna, parioloi puasa Syawalta. Apa saba'na? Nasaba' anjo puasa Syawalka sibulanji wattunna, sementara 10 bulan sesudahnya kullenji nipake bayara' kalla. Jari kulleki puasa Syawal rodong annang allo. Nampa kisambungmi bayara' kalla. Punna tallung alloja nigappa napuppusu' bulanga, alhamdulillah. Bulan ri boko tallung allo mami punna annang kallata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Didu, Diponegoro. Ero' kakutana Ustaz, kenapa itu Ustaz harus dua kali azan waktu sholat Jumat, azan pertama dan azan untuk khatib? Mohon dijelaskan. Ri jammanna Na'bita, sikali taua bang. Jari punna Juma', jaimi tu mempo ri masigika, rassimi. Punna nia'mo Na'bita antama', tama'mi lohoroka, langsungmi Na'bita nai' ri mimbaraka. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mempomi Na'bita, ammentemmi Bilal, bang. Itu ri jammanna Na'bita. Antamai jammanna Utsman bin Affan, pila' jai minne tau. Pila' jai tau. Suara'mi taua ri Madinah, ekonomi juga semakin ramai. Jari jaimi tau ri pasaraka. Jai tau sibu'. Antamai Jumaka, gassingi taua tala battu. Kan tena nakamma anne anrinni kana nia' masigi angngaji, karena tenapa mikro. Jari oleh khalifah memutuskan nasuro rong anjo Bilal atau salah satu sahabat mae ri masigika, bang. Punna bammi taua peringatan, nakana, "Weh, lantamai wattu Jumaka." Itu rata-rata 1 jam atau setengah jam sebelum antamai wattu Jumaka. Jadi begitu bangi taua ri pasaraka, nitongko' ngasemmi pasaraka. Nampa maemi ri balla'na baju je'ne', baju salin, nampa mae ri masigika. Kemudian azan normal seperti biasa punna ratemo hatteka ri mimbaraka. Itulah yang menjadi ikutan sampai kamma-kammanne dua kali azan. Pertama, mengingatkan orang bahwa waktu sholat Jumat sudah hampir. Nah, kemudian azan kedua kalau khatib sudah mengucapkan salam di atas mimbar. Jadi kalau ada yang tanya apakah boleh, boleh, karena itu sunnah sahabat. Jadi sunnah sahabat, sementara nakana Na'bita, "Ikuti sunnahku dan sunnah para sahabatku." Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baruga Sipakainga'? Baruga Sipakainga' ri jinne, Pak Ustaz. Apa kareba? Alhamdulillah. Katte ya. Iya. Nia' pakkutannangang anne ri jinne, Ustaz. Iya, kutana maki' Ustaz ka. Ini masalah bebe ini ya. Kenapa bebe ini ya? Sebenarnya masalah baine ini kutana, tapi nakke mau mewakili. Oh. Ta'bangka deh. Iya, nakke kukanamo, ih, ngapai bainea? Kamanne, Ustaz, biasa kang appuasami tawwa ri pattanganna puasa, iya. Ustaz, jinne. Iya. Iya. Dibacami doanganna, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iya. Sayangammi, Ustaz, tiba-tiba wattu garrinna. Wattunjo garring bulang-bulanna, Ustaz. Iya. Na tette, na pirimmi na buka tawwa, apakah jadi termasuk batal kinjo, Ustaz? Oh. Batal katol pannarrusuki. Iya. Kamanjo anunna, Ustaz. Makaruana kapang, Ustaz. Iya. Dinjinne. Ini masalah zakat harta, iya. Iya. Kang nero zakat harta, Ustaz, kan tenapa disenni passawallanga. Kan doi baji diputara, Ustaz, apa termasuk juga zakat harta? Wajib dikeluarkan zakatnya itu, Ustaz? Iya. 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 Kan biasa tonni akkamma kuta'nang ri nakke, kan tokoro antama karuni Baruga Sipakainga'. Ya. Jangan ki bilang kata orang. Jangan ki bilang kata orang, kan tidak baik. Iya. Iya. Iya, juga abang Ustaz, dinjinne. Iya. Ya, selalu selamat. Iya. Iya. Menjalankan, menyambut bulan suci Ramadan, sipammopporang ngaseng, di seluruh, iya, sampai negara masih di, iya, tanpa terkecuali sipammopporang ngaseng. Iya. Iya, nanti bulang mala'birika. Iya, Pak Ustaz, siap, ya? Iya. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, mariki' di'. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, menjelang buka datang bulan. Iya. Selama tenapa nantama wattu bukaya, nabattu toanaya, batal puasanya. Langsung jangan dihitung. Na, temi kana, "Nasyhadu an la ilaha illallah," nakana mapoi, "Allahumma innaka afuun." Sudah napiring dudumi, 1 menit sebelum buka, datang haid, batal puasa. Batal. Oh. Batal. Dan ini jujur, karena tena mungkin tu maraeng lamparessaki. Silakan jujur sendiri. Iya. "Ai, tena naganna' puasaku, tena lua, karena battumi anne toanangku." Kan pasti wanita itu tahu tamunya datang. Jadi otomatis batal. Iya. Ya, maka kita ganti sallang ri bulan-bulan lain. Ya, kita harus ganti. Jari, tengngani ka takkanu, masa tonti na kebijaksanaan karena, Lapang dulu lapang tawa. Dulu tawa. Iya. Kamma le'ba' injo sambayang, la'bari sallang dulu maki' nagittarattu, batal. Iya. Ya, le'ba' fil alamina innaka hamidum majid. Tut. Nah, batal. Iya. Ya, jadi harus diganti ri bulan lain. Tidak ada toleransi. Tidak ada. Tidak ada maaf bagimu, wahai bulan. Tidak bayar, tidak ada itu zakatnya. Kalau kita pinjam uang, ka teai anunta. Iya. Yang dikeluarkan zakatnya adalah milik full, milik sendiri, kemudian harta tertentu, waktu tertentu. Angnginranga doe' ri bangnga 200 juta. 200 juta anne, kuboliki 100 juta tabungang jaga-jaga, 100 juta kuputara. Iya. Narapiki sitaung, tena nassulu' sakka'na anne 100 juta, ka teai doe'ta. Iya. Doe' nginrang. Kemudian kita membayar bagi hasil ke bank atas pinjaman uangnya. Iya. Apaji dipasulu' sakka'na? Passawallanna. Punna passawallanna gannaki jumlana atau hisabna senilai bulaeng siagang 75 gram. Ya, atau 80. Kemudian sitaung minjo niballaki injo passawallanga. Iya. Punna beruki anynyongkenne ga'de, tiba-tiba gappaki passawallang 200 juta, na Rumallang tena sulu' sakka'na, ka nampapi sibulang. Oh. Jari tenantu hubunganna sakka' hartaya, sakka' doeka siagang bulang Rumallanga. Wattunnaji nirekeng, ia nakkalepu tammu taunna, sulu'ki iseng sakka'na. Yang dihitung adalah bulan Hijriah, teai bulan Masehi. Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jinne, Pak Ustaz. Iya. Tapi, Pak Ustaz, selama ini, selama adanya corona, iya, banyak-banyak salat berjamaah di rumah ji. Iya. Karena berhubung di masjid dekat rumah tidak mengikuti protokol kesehatan. Iya. Terima kasih. Misalnya tidak jaga jarak, tidak pakai masker, iya, dan lainnya. Terima kasih. Iya. Wassalam. Limpo ri Bonto Iya, Cindi. Saya juga bertemu seorang kiai, ulama, ulama besar di Makassar. Masigi'na siagang balla'na, se'reji balla'. Iya. Kamma tongi anne, anu, anne, tembok naruai. Kamma tongi anne Dellimpo raeng ri Bonto Cinta anne. Oh. Tena tonna bella dudu balla'na battu ri masigika. Oh, iya. Cuma selama ini beliau itu, Pak Kiai ini, masih sholat di rumah. Ngapa, nakana ka tena nappilangngeri jamaahia, jaga jarak tidak dilakukan, rapat, tena nia' ammake masker, sehingga mendahulukan mudarat itu lebih utama daripada mengambil manfaat. Iya. Ya, jadi meninggalkan manfaat untuk menghindari mudarat itu lebih bagus. Jadi tidak apa-apa, Dellimpo, kecuali punna nia'mo pengumuman pamarenta kana amang minne, silahkan. Tapi sekarang kan nia' seng edaranna anne Pak Wali Kota. Iya. Untuk menjaga, karena nikamallakkangi anne Ramadanga, jari seng klaster beru. Iya, kan nia' varian beru, kamma, Ustaz. Nia' seng anu battu ri Jepang. Iya. Anne kucini' arenna corona, nasangkamma pesawat, ka. Iya. B112, iya, GA103, jari rupa-rupami. Iya. Selalu sudah samami nomor penerbangan. Nah, ada lagi varian baru datang, jari tetap ri rumallang, anne sallang rumallang anne nia' gau' minggu ri bokoa, ka alhamdulillah naisingkangki pamarenta nyungke masigi, tapi dengan standar protokol kesehatan. Dan tidak pakai, karpet. Karpet. Ya, masjid. Kemudian jaga jarak. Jari kijagai jarakta. Tolong anjo jamaah masjidka yang egoiska, di, iya, mari maki egois. Kana-kana, sallo ma'rapa', tena tonja kunataba. Mungkin katte nataba, tapi tena kikasiaki, ka bajiki fisikta, tapi jaimi tau mate, ka jaimi tau sessa ri balla' gara-gara katte. Iya. Tanpa kita sadari. Jadi, jagalah jarak di masjid selama sampai pemerintah mengatakan aman. Aman, iya. Kemudian, nia' tong anne takussengi kana masuk juga keputusan anjo edaranna Pak Wali yang sudah vaksin, iya, ya, di dalam masjid. Iya. Ya, selain penghargaan, memang relatif imunnya sudah kuat. Oh, iya. Yang belum, ya, di luar, tempat terbuka. Ya, ya, jari nia' tong aja ganggu, nakana, "Jari penceramah tena nivaksin, konne pantaraki marah-marah." Ya, penceramah kuttu kamma nivaksin. Bukan, kuttu ya teman lagi, Ustaz. Iya, sanna malla'na, nampa lajar tong kana, "Jangki tau ko divaksin," nakana kita, nakana, kecuali nak. Saya asal Tamanggo sudah ma' disuntik satu kali. Jadwal vaksin kedua tanggal 22 April. Oh, sudah pi Lebaran, Ustaz? Ini hari ke-10 Ramadan. Hari ke-10 Ramadan. 22 April saya vaksin kedua. Belum ada yang pertama, Ustaz, di situ? Bisa mengikut? Kalau yang pertama iya ini lagi bikin jadwal ini. Oh. Jamaah tarekat Al-Muhammadiyah lagi bikin jadwal, baru menunggu jadwal dari Dokkes, Dinkes Polda. Ikut ke situ deh. Iya, jadi dari Bhayangkara, Rumah Sakit Bhayangkara. Jadi sallang saya ini suntikan kedua di Klinik Bhayangkara di Panaikang. Oh, iya. Aspol Panaikang. Batua. Iya, di situ di Klinik Bhayangkara. Jadi begitu, Dellimpo. Iya. Selama bisa menghindari, kita hindari. Tapi kalau bisa, daripada kita bertahan di rumah, kanjo masyarakat, kanjo tena make masker, mending dianjurkan. Iya. Ini nanti Ramadan ketat. Jadi pemerintah itu menurunkan petugas di setiap masjid. Saya ini wakil ketua Dewan Masjid Kota Makassar. Ya, begini-begini, saya wakil ketua. Sekaligus ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama, iya, Kota Makassar. Jadi, menghimbau anne, karena anne kan musibah iya anne, teai anu, jaki juga saling tudu-tudu. Iya. Dan nia' anne musibah karena pemerintah dosa, korupsi, iya, atau rakyaka banyak perzinahan. Ini siklus. Iya. Ya, ada punna virus mewabah itu siklus abadan. Iya. 1 abad. Iya. Jadi, setiap siklus 100 tahunan ini lewat atau kurang sedikit. Iya. Kalau musibah gempa dan jinne banjir itu siklus 200 sampai 300 tahun. Iya. Tahun ini, tahun-tahun ini itu sudah 200 tahun setelah gempa dahsyat dulu. Jadi, siapapun wali kotanya, siapapun gubernurna, siapapun presidennya, Indonesia ini, dunia ini akan banyak dilanda gempa. Karena siklusna. Iya. Nampa anjo, anne ga, ringa, sangkamma tongi bisikoi. Ya. Ini, nia anunna sedeng, nia beru. Ya, karena nia beru, anu, rasa begini. Kan anne virus kan, nakana taua terjadi mutasi gen. Iya. Jadi setiap hari juga dia menyesuaikangi. Beradaptasi. Ya, punna ilalang anrinni ri ruanganga, nisimpuruki oba' nyamuk racun, na nia' lamu akkulle dukku, tena natabai, lamu itu menyesuaikan lagi bentuknya sehingga kebal dengan racun yang sama. Ngapain? Nah, jari assaingangi anne taua. Iya. Vaksinga mencoba melawan, kita mencoba menyerang. Iya. Atau sebaliknya, vaksin menyerang, kita bertahan. Nah, sehingga punna pertahanan anjo tena natembuski, ammoteri injo apa viruska, apparesseng model beru, menyerang dengan gaya baru. Iya. Jadi, terus kinne berkembang dengan ilmu pengetahuan. Iya. Supaya pakkutananna taua, iya, lolo. Nakana, "Ustaz, betulkah itu berbohong untuk kebaikan diperbolehkan?" Jadi, aslinya berbohong itu dosa besar, aslinya. Aslinya. Karena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, lima taquluna ma la taf'alun." Sikamma tu matappaka, ngapa nukanang? Tenaya nanugaukangi. Iya. Kabura maqtan, kabura maqtan indallah taqulu ma la taf'alun. Dosa lompo ri sesena Allah Ta'ala yang mengatakan padahal tena nanagaukangi berarti berbohong. Tetapi dalam kehidupan sehari-hari ada bohong yang dibolehkan. Iya. Ada bohong yang diwajibkan. Ya, kereanga dibolehkan, termasuk bohong untuk menjaga perasaan suami atau menjaga perasaan istri. Iya. Ya, karena bahaya besar itu punna besereki se'rea bura'ne na baine. Karena perbuatan halal yang dibenci Allah adalah cerai atau, iya, talak. Jadi punna bainea niballiangi apa-apa ri bura'nenna, sebenarna kurang nangai, teamaki pappacinikangi pekko tallu rupanta karena tena nakungai, tapi jaga perasaan. Iya. Perlihatkan bahwa ini kita suka. Begitu juga suami, punna patalei contoh bainenna, na tena nangai-ngai, kurang-kurang nangai, teamaki luai, teamaki moro-moroi. Nakana tu toaya punna parra nipamai ri kallong parraka. Iya. Jadi, menjaga perasaan suami atau istri boleh berbohong. Yang kedua, termasuk boleh berbohong untuk menyelamatkan nyawa orang lain. Ya, ini malah wajib. Iya. Nia' tau lappo, nampa lari cakku lalang ri ballatta, nia' angngondang saintu ngerang berang la'bu ta'bu'bu. Boleh kita berbohong, wajib. Tena nakuciniki anne taua. Itu namanya berbohong. Tapi punna jujurki, mate anne lapung tau. Sementara pembunuhan itu dosa besar. Iya. Yang ketiga, berbohong untuk mendamaikan dua orang yang bertengkar. Iya. Jadi boleh pasibattu-battu bicara dalam arti yang positif. Iya. Jadi kita mendamaikan dua orang bertengkar boleh bohong. Ya, selain dari itu tidak boleh. Jadi kita hindari kalau bohong hanya untuk membuat daganganta laris, atau proyekta menang, atau calonta meta, itu tidak boleh.